Tochya an dhew anedha, Ralph Retallack a Bluw Golom ha Thomas Polgrene a Bolgrene, Manerji Polgrene ogas dhe Bolgoodh dre lycklod. Nyns eus meur aswonys yn aga hever marnas aga rann y'n sordyans 1497 ha'ga leuvnosyans yn petisyon erbynn tollow nag o teg. Yth esa aga thiryow ha titlys ha franchys ha pythow sesyans gans Henry VII wosa aga bos konviktys a dreson an moyha ughel ha skonyes dhyworth an gwlaskor, the 22nd Metheven 1497, an jydh provies pan esa an gwrians treson. Yma kovskrifow an Senedh ow kampolla ynwedh bos an dhew goblegys yn gwriansow tresonus Warbeck, kovskrifow an Senedh, 7ves mis Gwynngala 1497. Yn despit dhe'n taklow ma, tiryow ha titlys Polgrene a veu restorys dhodho yn gorthro attendyans 1506, ow sewya pemont, amont nag yw aswonys. Arthurson et al., 1987. Payton, 1996. Tochya Retallack, nyns eus menek pella yn y gever.